Once I was clothed in the rags of my sin, wretched and poor, lost and lonely within, but with wondrous compassion, the King of all kings, in pity and love, took me under his wings. Oh yes, oh yes, I'm a child of the King. His royal blood now flows in my veins, and I, who is wretched and poor, now can sing, praise God, praise God. I'm a child of the King. Now I'm a child with the heavenly hope. My holy Father has made me his own. I am fed by his love, and I'm clothed in his love, and someday I'll sing with the angels above. Oh yes, oh yes, I'm a child of the King. His royal blood now flows in my veins, and I, who was wretched and poor, now can sing, praise God, praise God. I'm a child of the King. Oh yes, I'm a child of the King. His royal blood now flows in my veins, and I, who was wretched and poor, now can sing, I'm a child of the King. Praise God. Abüdongba-nü abi langla tsurüti, abi jingte nü lede amüwanung, müwanung. Tunüo nü khyang nguchichehcho tsuyongba nührü, atsa mütozah tsuyongnü linung. Nührü kukhi Abüdongba-nü mülacho yuzi, nührü akang li ayung mütanücha, tanücha. Ninglang rüti asingse, nührü kukhi asila, achangka müli atsa truly songta. Yuje chonü nührü Khrista chah rükhi likhang, asi khütang sipa singdong kyo linung, kyo linung. Nührü yokuba mahkhang nührü tsuzarüti tsü, olive singdong kyo atingdang linung. Nührü kukhi Abüdongba-nü mülacho yuzi, nührü akang li ayung la tanücha, tanücha. Ninglang rüti Tia tsingse nührü kuki asila, achangka müli hütsü truly songta. Dangkhidangnang ko abi nengsekhi tu tsünü, anyümong ako aromang müdhenü, müdhenü. Hiba yuva anyiyanü, awarü nyitsarünü, kuramrü lasih king ta shichang. Nührü kuki abüdongbanü mülacho yuzeng, nührü akang li ayung la tanücha, tanücha. Ninglang rü tia tsingse nührü kuki asila, achangka müli hütsü truly songta. Hila azengtacho ihnü khüdu du khinung ko ihsanü chanyang Tsingrangba yu khüdu nyichoba banung. Ko limih la nyümong yare ko romang yare tsing rocho. Hütsünü nyümong tsü Noah ko anitpü nyi arüh tsurü asang Shem, Ham, Japheth ko arüh nitpürü nüpü singkung la tsü züducho. Arüh yola kanglungrü ahung apüm ko langkaba, langpaba ko rangmü kanglungrü langpaba apüm atrah apung uza ahung paba apüm züducho. Tsingrangba yu khicho ko yuchicho la Tsingrangbanü müwajang. Lipo shidi thanye arüh thüre anyülanü. Ihsanü khode khi wünü thüre thüro dashi Tsingrangbanü Noah ko arüh kuki tsicho ihsanü hila khünang tsitsanü ngunung. Hila chake konü, the family that walk with God. Tsingrangba te tseba kuki nengdang chanyang ihsa te chodanyere. Tsingrangba te tseba kuki tsü khütari kukinü Tsingrangba te tsero. Hütsüba tsü ihnü la chonunung. Ihsa apümnü dangkhidangnangnü pümsohnyere. Ko hiba Noah rü kuki nengdang. Noah ko arüh kukinü Tsingrangba te tsecho. Hi yode nü ko nührü kuki Tsingrangba te tsenü mülio. Hütsü study thsanü pümsohnyere. Nührü kuki Tsingrangba te tsenü müli khala, if your family. Nührü kuki Tsingrangba te tsenü müli khala, nünü lümthingnü pümsohnyere. Nührü kuki Tsingrangba te tsenü likhalang. Tsingrangba khyang anengse jünung adesü mütozah hiba revival hi kunü. Ala khümkhüm shikonü. Ala rezi shikonü. Adesü pakyu ashongbala khüdu konü tsenung ihsanü mükapnung. Noah shangla ihsanü khode thinang. Azengtacho la yoba tsü khütang tsitsanü ahi azengtacho la sü, asi azengtacho la sü yonü lile. Noah rü shangla tsü atsanyang asamnü jinü liba shangla Noah ko arüh kuki lichoe konü azengtacho la tsitsanü yonü lile. Noah rü kuki la atsanyang corrupted. Limih shutsa mükya müruba, limih shutsa khenyeba. Shutsa müruba la tsenü akang linü rocho. Ko hütsü limih thingde tsü Tsingrangbanü Noah ko arüh kuki du mah. Ta limih la liba yutsirü te majority apüm abi kyo la thricho. Ko Tsingrangbanü abi kyo la thrikonü abi mübünung abi senji hechisohnung ninü thricho kali. Limih la liba majoritynü Tsingrangba nücho pehkonü, Tsingrangba thrichacha pehkonü, limih mükya müruba, limih shutsa nengdang hütsüla du lümlong pehkya, apüm pehnü hütsüla akang licho. Ta Noah ko arüh kuki la Tsingrangba te nyümong mükhu tsecho, ihsanü azengtacho kunü ngure. Chünye shangla ihsanü thingkhalang. Noah shang ko chünye shang tu papa mühle. Chünye shangla sü. Limih mükya mürutirü le he. Limih tsü atsa. Athenyünung, akhenyeba, atsunyeba. Amütsünü ihsa mükangdi konü ihsa hütsüla lire. Nü kangdudenü, aroma yaba anyanya nü kangdudenü. Limih atsa atsa, akhenyeba, atsunyeba. Ko lungnyeba alongpiba amütsi, shutsa müruba amütsi thsacho kunü. Nyitsarü adrong hütsüba shutsa müruba la, shutsa khenyeba la, hütsüla bekhyah lümlong kuthsi apüm tsü pinü, hütsüla tsehba adrong kukhi adrong lile. Ta athrocheh du Noharü kukhi rodu tsü. Nü khüdu dinü Tsingrangba-nü khyang anengse jüre he. Nyümong hi thungza anyünyünü mah nü tsehwüde. Tsingrangba-nü lümchung la, nü nü thingke la, nü nü khenyecho la, iko ihrü kukhi akang tsehnü wünung, Tsingrangba-nü nü langnang ko nü tsehba kukhi tsü. Khüdang mütsi mükunü liba shang khüdu limih khüdu la ihsa lire ko nü ihsa hi lümkehnü linung. Hütsüeko nü chünye langsü nü kukhi tsü tu suro la nü nü kukhi anyünyü suro ko nü nü liwüde nü tsü tu suro la nü nü thingke la nü nü tsehro nü nü chünye study thsa pümsohnyüle. Hila Noharü kukhi. Arüh kukhi Tsingrangba-nü tsehba tsü khüta tsehcho how the Noah's family walk with the Lord. Tsingrangba-nü khüta tsehcho khala. Number 1, Noah obey God. Noah obey God's instruction. Libo shiti tharo arüh mükiba anyüh. Libo shiti thanye arüh müngala ihsanü ko nü thinang. Tsingrangba-nü Noah te. Oh Noah, ihnü hiba limih hi changsohnung hütsüeko nü kihtang khüdu külüp. Hütsüba kihtang külüp ko yode. Noah as a human. Nyitsarü lümlong, nyitsarü thosho, limih thingde, hütsüba mükyala, hütsüba shangla, Noah liba mükyatsi ihsanü ko nü thinang, hütsütsü lipilih khüdu kyonü, akungwüse lih khüdu la, Noah ko arüh kukhi lichobai. Just imagine. Hütsüba a kind of a desert. Lipilih khüdu tsing atsanü münguba, kih atsanü münguba, limih khüdu la. Ihnü kih mülümnü roko nü, limih changsohnung edele. Sünü la lungtinung ra, sünü la yutsinung ra. It's very funny. Amünyenyenung khüdu. It's not a rational. Hütsüla ihsa lümlongnü la comprehend müthsachehba khüdu la. Khütaba Tsingrangba-nü hiba limih changsohnung, kihnü changsohnung ko yonung. But the Noah who feared the Lord, who walked with the Lord, abinü simply trusted the Lord. Tsingrangba-nü yoba hi tsü arahkheh mah. Tsingrangba-nü instruction jüba hi tsü arahkheh mah. It's going to be a real. Hi yuje thsanung hütsüeko nü. Noah ko arüh kukhinü Noah-nü. Tsingrangba-nü yoba chünye dashi. Abinü yoba khüdu tsü fail müthsa. Nyitsarü nengdang la. Nyitsarü limih shutsa nengdang la. Hila arahkheh rodu tsü. Hila lalo lashi rodu tsü. Hila talata rodu tsü. Who will trust? Yet, Noah, who walked with the Lord, who obeyed God, abinü la, Tsingrangba-nü yoba hi tsü arahkheh mah, Tsingrangba-nü yoba hi tsü talata shirü mah, ta hi tsü yujeba tikehnung ko nü. He humbled himself and started to obey the Lord by building the ark. Adela hütsüba kihtang tsü külüpnung tikehchore. Hütsüba kihtang tsü Noah-nü kihtang tsü külüpnü lide. Khümüdeo azengtacho la ihsanü thingkhala mükhala ihsanü sü lümthingde. Barü shangrü müyarütinü, kurüm kushinü, ayangrünü, müyurünü Noah te münyüchoko thsanung sü sünü müdhecho. Noah te, "Oh, you are great, foolish." Nü ato mürü, ade khüde lipilih la, ade khüde akungwüse lih la, ihsa tsing atsanü müroba khüd limih khüdu la, khütaba kih mülüm ronung, nü kihtang hi tu thsanungba külüp ro. Maybe, person-nü münyüchonü, mütsa münyüko thsanung mürü. But the Noah, abinü yocho, abinü lümcho, Tsingrangba-nü yoba tsü arahkheh mah, nyitsarünü yoba tsü la, tikehnung sü kohle mütikehsohnung kohle. Ta Tsingrangba-nü yoba tsü la tikehnung. Ko ih hi Tsingrangba-rü yo instruction. Tsingrangba-rü yo direction la ihnü nguchire ko nü. Parünü limih nü ayangrü kurüm kushinü münyüchonye sü la. Mütsa münyenye sü la. Khümüdeo nü adore ko yonye sü la. Noah-nü la hiba kihtang tsü yocho nyinü kang kihchinü abinü külüpcho. Khümüdeo kang khüdu anyüh asang külüpba münga tharo külüpko thsanung sü kohle. Taku thre tsimula külüpko thsanung sü kohle. Ta Noah-nü mükya mükheh complain müthsa. Noah-nü tsüba kihtang tsü külüpcho. Noah obey God. Hila amüi chinrüti, yutsirüti, turüti. Nü au khüdu, nünü Tsingrangba yocho münyo. Tsingrangba yocho nünü münyo. Azingtacho kunü nüte chotako thsanung. Tsiyurü kunü nüte chotako thsanung. Tsingrangba-nü jüba choyo mongcherü kunü nüte chotako thsanung. Khümüdeo nünü hütsü is arahkheh thsai. Hila arüh arahkhehnü yorünung. Tala tarü rodunung. Konü nünü lümcho, nünü hütsü khakha khecho konü. Nü akang nü kukhi nengdang nünü mülichinü. Külüpchi konü nünü mütsehtingo. Amüi chinrüti. Noah au khüdunü la. Khode Tsingrangba-nü abi te tsü yocho. Abinü itsü arahkheh ko mükhya. Ta abinü yocheba hi Tsingrangba-nü ko ihnü, ih ko ihrü kukhi khümchonung nengdang. Ihnü nguchinung. Konü Tsingrangba yochonü ngu ihnü nguchichoe. Hila amüi aurüti. Tsingrangba-nü nüte hiba tsingtsala yokonü, yakonü Tsingrangba yu tsing yute. Tsingrangba-nü choyo mongcheh kunü nü kukhi la rokonü tangkhi nü nü khete. Tsingrangba-nü langnürü kunü nüte yode. Nü azingtacho khide, nü au khüdu, nü khüdu bi Tsingrangba-nü nüte chotakonü. Nü lasih kih la tsü chotaba tsü nünü khakharü mii konü. Nünü hütsüla tsü Tsingrangba yochonginü nünü mütsehtingo. Kukhi adrong, aurü adrong, hütsüba kihtang mükülüpcho tsü, arüh kukhi shashanü changpeh ko mado. Nü kukhi shashanü changpehnungba likha mado. Aurüti, hiba kihtang külüpnung. Rong. Number two, Noah allowed God to shut the door. Noah-nü arüh kukhi, libo shati thanye arüh thare tharo la yonü lile. Noah-nü kihtang apüm külüpcheh konü, ahu apüm uza kalurü, apüm rama kalurü, ku kalurü apümnü yokonü. Arüh kukhi adi dü tsuzarü Shem, Ham, Japhet nü yokonü. Arüh kukhi shashanü hütsüba kihtang la pümkonü. Noah-nü hütsüba trahti tsü mükhangdi. Ta Tsingrangba-nü hütsüba trahti khangdicho-i konü, libo shati thanye arüh thare tharo la, God sealed the door. Tsingrangba-nü hütsüba trahti khangdicho. Amüi chinirüti. Tsingrangba-nü khode hütsüba trahti tsü khangdichonü. Sünüsü khangdunung mükohcho. Even Noah, abinü mii trahti tsü khangdunung mükohcho. Why? Because God sealed the door. Noah-nü Tsingrangba te, ihnü khangdinung, it's okay, I will shut the door. Konü müyo mado. But khode kalurü, ku kalurü, apümnü yo, arüh kukhi atümung züdu shonü. Tsingrangba-nü hütsüba trahti khangdichore. Ko hütsüba trahti khangdi konü la, tu thsacho, tsingronung tikehcho. Tsing adelü tsironung, chünye roko, shoma roko, chünye atu züdu, one after another, adelü nyümong khüdu, anyüh asang, 40 days and night continue. Tsingronung tikehchore. Hütsüba tsingro de, nyümong müku tsingro de kih mülüm atiu, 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 Noah-rü kukhi la tsü, hütsüba tsingronung tikehcho. Hütsüba tsingro de, Noah-rü kukhi trahti tsü khangdicho tsü. Parü, papa tsüba kih mülüm la müling senü sürübai. Kih mülüm la Noah, Noah, trahti khangdu jang konü müpchirübai re. But Noah-nü khangdicho maro tsü, Tsingrangba-nü khangdicho tsü, hütsüba trahti tsü Noah-nü khangdunung mükohcho. Parünüsü kubedenüsü khangdunung mükohcho. Tunüo hütsüba trahti tsü Tsingrangba-nü khangdibecho. Tsingrangba-nü zidibecho. Hütsüba kih mülüm khüdu ihsa kih lo ronü kih mülüm ronye sala. Singdong li wa atümung khülu wasa atümung ronye sala. Noah-rü kukhi lo trahti tsü kih mülüm khüdu lo rokonü. Ku apüm ku shirü atümung singdong atümung ronü kha mümnü kha khülu tsunye sala. Noah-rü kukhi trahti tsü la müthsanyachore mükhang tuchehcho. Why? Because God sealed the door. Amüi chinirüti. Nü kukhi la, Tsingrangba-nü nü trahti tsü khangdicho khanglang, limih yo atsa arüh family chongcha asü suro amütsa khüdu ihsa ronye sala. Hütsüba trahti khunü mütrarangnung mükohnung. Why? Because God sealed the door. Limih chongcha, limih tsarü, limih atsa, asü family suro lang papa ronye sala. Hütsüba trahti tsü Tsingrangba-nü khangdichore tsü. Hütsüba trahti khunü müphu chaphu zironung tsü mükohnung. Why? Because God protect them. God seal the door. Nothing can penetrate the door. Tunüsü hütsüba trahti tsü khangdunung mükohnung re. Tunüo Tsingrangba-nü hütsüba trahti tsü khangdinü re. Amüi jünirüti, nü kidang mükülüpbo. Nünü hütsüba kidang tsü külüp likhang, let God allow to shut the door. Tsingrangba-nü hütsüba trahti tsü khangdisohre. Tsingrangba-nü hütsüba trahti tsü khangdi khanglang, nü kukhi tsü Tsingrangba-nü khümchonung, limih surolang baba kih mülüm tsürüpkhütoi sürong yesüla. Tsingrangba-nü hütsüba tsü khümchonü yobarü tsü, Tsingrangba-nü hütsü protect thsa yobarü tsü, limih kih mülümnü, limih tsürü, limih asüba, limih chongcha, family-nü, nü kukhi la mütraranung, mükohnung. Amüi jünirüti, rung. Tsingrangba-nü ihsa trahti khangdisohnung. Ta nyitsarü adrongnü ihsanü palu jaja trahti khangdirü tsü. We can open the door anytime when we shut the door by ourselves. Ihsanü trahti khangdirü tsü amünyinü müpchide. Ihsanü khangdu jünung. Ihsa hütsüla hobenung. Kuremrünü müpchide, ihsanü khangdu jünung, ihsa hütsüla hobenung. Limih kih mülümnü, ihsiba ihsanü khangdirü tsü, zidirü tsü, limih kih mülümnü khübi khübi le rokonü, nü kukhi trahti de müpde, müphonung. Limih kih mülüm atsa arüh chongchanü, nü kukhi la mütonung. Surolang baba adrong mütoronung. Ta nünü trahti tsü khangdila hütsü apüm la nü, nü kukhi la mütrarang zürobenung. Nü kukhi tsürü family chongchanü hi tsü hiba kukhi ko akang thsanung. Ta Christian kukhi, yudsirü kukhi, khode nünü Tsingrangba-nü nü trahti tsü zidisoh khangla. To limih tsürü chongchanü nü kukhi la mümütraranung. Nyümong mükhu parü kih mülüm rodela nü kukhi la. Akhümchola hütsüla akhümchola te nyümong mükhu nü kukhi zikeh khüdunung. Nü kukhinü, nü au khüdu, nü atwa khüdu, nünü singkong tsü mükülüp khanglang, nünü kidang tsü mükülüp khanglang, limih kih mülüm la nü kukhi shashanü mülümsehnü sünung, Noah chicha, Noah-nü kidang külüpde parü mütsa münyecho, arahkheh yoyocho is a funny, arahkheh mütsa münyecho, arüh kukhi apüm tsü one after another, kula, hütsüba kih la mülümseh sakangchoire. Ta Noah-nü la, as a father, he built the ark. Hütsüba ark külüpchonü arüh kukhi la khümchochoko. Amüi jünirüti, rung, hiba revival-i khunü, nü kukhi ark mükülüp khalikhang, nünü shomla ko ati nü ihsanü külüpnung akhungchi amüla khenung. Noah-rü kukhi, hütsüro rachi rokonü, arüh kukhi, Mount Ararat la mütongde, arüh kukhinü, the family that sees the rainbow. Mürü kingki nguchore, lipo shadi, Genesis chapter 9, verse 13. When the Noah and his family landed in the Mount Ararat, the first of all, arühnü nguba tsü mürü kingki nguchore, a rainbow. Hütsüba mürü kingki tsü ihnü longtire. Before Noah, there was no rainbow, I guess. Why? Because the Bible says, as a promise, covenant between Noah and his family. It's a covenant, a symbol of covenant between Noah and his family. Noah ko arüh kukhi nengdang, hütsüba tsü anyengchoba, nguchoba. Amüi jünirüti, chanya ihnü Tsingrangba yu tsing yuba hi tsü arahkheh mah. I'm sure every one of you this morning, nührünü rainbow tsü nguko thsanung mütang. Mürü kingki nguko mah do, azarü azirü apümnü. Ko hütsüba mürü kingki tsü, more than 3, 4, 5000 years back, it was a covenant between Noah and his family. Ko hütsü arahkheh müthsanung. I'm sure. Ko hütsüba mürü kingki ngude Noah ko arüh kukhi nengdang, alongdi khüdu ro show a ray of hope. Hütsüba mürü kingkinü Noah-rü kukhi ko hütsüba Ararat zung la tsü arüh kukhi la, hütsüba kihta la tsü tekehchade. Tsingrangba-nü Noah te yocho, this is the covenant between you and I. And henceforth, I will never ever destroy the earth by flood. Ihnü kihnü khodesü limih müchangsohnung. Nü kukhi tütünü, Noah tütünü, ihnü kihnü müchangsohnung limih. Hi ichi khüta la amüdhenung. It's a promise, it's a covenant. Konü Tsingrangbanü Noah te yocho. Hita de Noah nengdang arüh kukhi nengdang. Khode Tsingrangbarü mürü kingking chürocho. Arüh kukhi ja tikecho. Arüh kukhi atsingse. Alongdi asi. A ray of hope was built. Alongdi asi rochore. Amai chinirdi mürü kingking hila. Scientist nü külüpnü mükohnung. No human being can create the rainbow. Mürü kingking scientist nü külüpnü mükohnung. Nyitsarü nü külüpnü mükohnung. It is from God. Tsingrangbanü külüpchoba re ba mürü kingking tsü. Tsingrangba khala mürü kingking chürore. Nyitsarü nü mükülüp. Tsingrangbanü külüpchoba. Scientist nü mükülüpchi. But it is from God. Tsingrangbanü külüpchehchoba. Ko tsüba mürü kingking tsü. Tsingrangba khütala, Noah nyü khütala, promise a covenant. Amai chinirdi, nü kukhila, Tsingrangba nü chah khütala, anyingchotaba mülio. Do you have a covenant between you and your God? Tsingrangba nyü nü chah khütala, anyingchotaba mülio. Nü au khüdu, nü atwa khüdu, kukhila. Tsütale. Tsütale. 1999 in the month of June la i Chennai la HBI Hindustan Bible Institute la i MDF kinung jocho. I khiba khala 2002 la i graduate thsacho. As I study my MDF in a Kia day, every single day, 3 years of my studies, nyümong mükhu ihnü, iyo room to dinung, tunüo iyo roommate ba tsü Chennai la lirü. Abi la weekend si berü. Ijing ya mali two person in a room. Abi tsü weekend si benung. Ko it's a free. Mahkhang la abi tsü class si benung, it's a atrongba, it's a kapi free, abi maliba bekya. Mahkhang la kha kinarü la wükonü. In a classroom la zütukonü mahkhang khüdenü wükonü in a 3 years, every single day I kneel and I cry before the Lord. Wa, i MDH la, i abroad wünung mahla i India la mükhinung. I parali mila wüko i MDH khinung mahla Tsingrangba i India la mükhinung. I have no friends. I tsudu jani male. I tai uwa nyetsa minister, MLA, IAS, commissioner, secretary, director mah. Ta anyitsü sü lutsarü akang khütue. Tsingrangba i chorü male ko, ta ile nü tue ko, Tsingrangba ile MDiv nü yutsa asoba lanü ihnü khinyale. Ko itsü abroad la nü khinung, Tsingrangba nünü i khyang lang khüdu jang. Ise sü male he. Just you, Lord. You are alone. Nü i mali. Nü tue ko wa. Nyümong mükhu, every single day I kneel and I cry before the Lord for 3 years, asking God to open the door for me to go to abroad for my MTh. Tsingrangba nü kang anyüh, kang khüdu, kang anyüh, asang la mütrarang rübai, khiya rübai. But Tsingrangba nü ite müchoda rübai, the Lord didn't speak to me. I was crying every single day, sometimes not 1 hour, but even 2 hours in a day. Tsingrangba te nü dangkhidangnang, nü i listen khichana. Hütsüba bekya tsü throcheh nü dangkhidangnang, nü shiki thre nü dangkhidangnang khyücho. Ihnü Tsingrangba te yocho, Lord, how can I go away from HBI without confirming from you, Lord? Nünü i khyang müchoda ko confirm müthsa konü ihnü khütaba mütracheh tsinung konü ihnü dangkhidangnang adela chonu khüdu du lirübai. Adela nyükhi khüdu du lirübai. Adela nyümong münga du lirübai. Adela nyümong asang du lirübai. But still the Lord was not speaking to me and I was crying to the Lord. In the month of April 2002, Yoren Rome me bada tsibe go. I atu Nagaland la tsinung bai Shangrati train ticket book thsa go. The very night I was just kneeling down, crying to the Lord. Wa, khüta jo. Nünü tue ko müla liro. I ba kang asang dangkhidangnang ba sa arahkheh mah-o ko nü Tsingrangba te tran dangkhidangnang te. The still voice came. And he said, ihnü tsüma yuwa tsü adela shishire, alam, nü dangkhidangnang lalingko, nü kulang kanyang nü wante. I was jumping and leaping and praising the Lord. Hita pangala Tsingrangba nü ite yocho. Tears are the language God understand. Tears are the language God understand. Ihnü shiki tsü Tsingrangba nü khiyacho. Ko Tsingrangba nü ite lalingcho. Within few years of time, i MTh Korea lang khinungba. Full sponsor ngunü. Ihnü mümüdheba lithro. Arühnü ih mümüdhe. Ta ih university, Torch Trinity University. Trinity University USA liba yo branch khüdu lile. International students tu khyare. Hütsüla admission müngure. Ta ihnü try thsanü ta khütanü try thsacho. Hütsüla, ihnü arüh lithro mümüdhe, arühnü ih mümüdhe, the Onnuri Community Church, one of the third largest church in Korea. Arühnü ih khyang sponsor thsachore. Full sponsor, except a flight ticket. Ih khyang sponsor thsacho. Ihnü Tsingrangba khyang anengse jo ih tsüla künyangsenü wüba ihnü khiyade. Tsingrangba-nü ite adesü mütozah. Hütsüba Onnuri Community Church International Students liba. Adrong limih apüm lanü America, Australia limih apüm la rokonü. Hütsüla ihrü khiyade hütsüba. Lithronü adesü. Ite international community nü pastor thsanung yocho after 3 months. Ihnü yocho, how can I do that? Ih mümüdherü khüdu, ih ade khinung rocho ihnü münguchehchehnung. Ta arühnü te wu, chonung khüdu ih yingchore. Ko hütsüla ihnü, pastor nguchinü arühnü ih khyang adesü honorarium chonü. Künyangsenü ihnü khichore. Hütsütade Tsingrangba-nü hütsüba room la. Tsingrangba-nü mürü kingking iro room la rocho. The light came in. Hütsüba mürü kingkingnü Tsingrangba-nü ite promise thsacho. Ihrü kukhi la, ih akang la, chünye dashi hütsüba mürü kingkingnü, ihrü kukhi la, ih akang la, ihrü kukhi hütsüba mürü kingking la tsire. Amüi jünirüti, nü kukhi la, Tsingrangba-nü anyingchoba, when God say yes, it is a yes and amen. Not only yes, but also amen. Hütsüeko nü mürü kingking nguba tekehjüba kukhi thsanung. A rainbow of hope, a rainbow of healing, a rainbow of blessing thsatale. Amüi jünirüti Sangtamrüti kukhi la. Hütsüba mürü kingkingnü khode nü kukhi la tekehjüro. Lede nü alongti asi khüdu Tsingrangba-nü jünung. Ih kukhi ih akang hütsüba 2002 April la. Tsingrangba-nü ih akang la ihrü kukhi la ih akang la mürü kingking tekehjüba. Chünye dashi hütsüba mürü kingking tekehjüba la tsü. Ih ko ihrü kukhi tsünü amüwanung la liwür würenung. Amüi jünirüti. Hila turüti. Hiba mürü kingking tsü, nünü mükülüpchehnung, scientist-nü mükülüpchehnung, nyitsarünü mükohnung, only God. Tsingrangba-nü tu kekehchehnung nü. Hütsüba mürü kingking tekehjüba kukhi tsü nü thsasohnyüle he. Ih ko ihrü kukhi la amüwanung, mürü kingking tsü tekehkohnung. Hütsüba amüwanung la ih akang ihrü kukhi liroronung. Tsingrangba-nü mürü kingking tsü Sangtamrü yutsirü kukhi müipi la tekehsohnyüle. Hallelujah. Praise the Lord. Hütsüba tsü tekehsohnyüle. Fourth, Noah's family landed in the Mount Ararat. Noah-rü kukhi Mount Ararat la arüh kukhi tsü hütsüla nyilichore. Libo shati ke arüh müya. Genesis chapter 8 verse 4. Noah and his family, the Ararat. Hütsüba ark tsü Ararat zung la tsü, hütsüba la Ararat zung la tsü nyilichore. Ko hütsüba Ararat zung la tsü arüh kukhi nyilide. Tsingrangba-nü yo mürü kingking tekehjüde. Arüh kukhi hütsülanü chürode tu thsacho. God said, God blessed Noah and his sons, saying to them, be fruitful and increase in number and fill the earth. Nührü kukhi, Tsingrangba-nü Noah-rü kukhi. Oh, nührü kukhi, sochinü, sochinü li he. Müwajüng he, ko nü Noah-rü kukhi Mount Ararat la Tsingrangba-nü. Mürü kingking tu mah, ta amüwanung khüdu chokehjücho. Khode Tsingrangba-nü nü kukhi la mürü kingking tekehjüro. Khode nü kukhinü hütsüba kihtang tsü külüpro. Nü kukhi la kihtang külüpba. Nü kukhi la mürü kingking tsü tekehjü khala. Nü kukhi hütsüba Mount Ararat la nyilide. Tsingrangba-nü yo amüwanung tsü God will pronounce a blessing in your family. Hütsüba thsaba khala Noah ko arüh kukhi. Hütsüba amüwanung la. Hütsüba Ararat zung la ke mütongkeh konü arüh kukhi liwüchore. What is the meaning of the Ararat? The Ararat means holy ground. Ararat arüh tsü holy ground. Hütsüba amüsa li mükyala tsü arüh kukhi mütongcho. When your family are landed in a holy ground, God will take care of it. Don't worry. Tsingrangba-nü hütsü nührü kukhi tsü binung ko. Family nü thsanung mütsüda. Ko hütsüba kukhi la Noah-rü kukhi, hütsüba Ararat zung la tsü arüh kukhi mütongkehcho. And the word Ararat means a holy ground. Holy ground, amüsa lila tsü nü kukhi mütongsohnyale. Amüi chinirdi, nyitsarü arüh tronü, instead of you building the ark, the spiritual ark, many people, families build the secular, limih lümlong, limih yo ark calibrate. Ihsa apümnü müdhele, the Titanic ship, a Titanic movie thingko thsanung mah do. A Titanic tsü 15 April 1912 la, Atlantic Ocean la, Seaberg la, hütsüla struck thsakonü, hütsüla mülingse sücho mah do. Titanic ship. Titanic ship tsü alimih la, aningkhung khüdu külüpchore. Limih scientist, limih engineering nü, külüpko thrikonü, hiba Titanic ship külüpde tsü, May 31, 1911 la, anyüzinglang khüdula, hita hütsüba scientist, hütsüba engineering nü yocho, arüh yoba tsü, tu yocho. This ship is unsinkable. This ship is unsinkable. Arüh yoba, this ship is unsinkable. Nothing can sink this ship. Why? Because arüh engineer nü, arühnü külüpba tsü 16 watertight compartment külüpchore. Watertight compartment. Khode ihsanü engineering, khürü engineering science kikhala, nührünü hütsüba tsü khode kidang limih yo cargo ship bibo rüchiba hütsüba kidang tsü khüta külüpro khala. Arüh tsü watertight compartment külüpre. Ko hütsüba watertight compartment tsü, compartment, watertight compartment khütoi ti khütoi külüpnü hütsürü tsünü wüset ko nyitsarü pümnung kore. If the watertight compartment tsü ikya thsakhala, wüsü ikya du hinung. Watertight compartment amüla thsakhala, wüsü atung tsü tunung, ko hütsü müling yo müzü tunung. Watertight compartment, hiba Titanic ship la, giant, kamadio ihsa ku hitenü atidio, khüdula. Watertight compartment külüpkonü. Hütsüba watertight compartment tsüla, tunüsü müthsanya koba. Nonüsü, sinüsü, tsalunüsü, kyanyesü la, hütsüba yo watertight compartment tsü thsanyanung mükohnung. Hütsüba yo scientist engineer nü külüpchore. They trusted on the watertight compartment. 16 watertight compartment, Titanic ship la külüpcho. Ko hütsü du mah ta arühnü Edward John Smith. Hiba Edward John Smith hi tsü, abi tsü limih la aningkhung yo captain of the ship. 40 years experience, the captain of the ship. Hiba captain of the ship tsü limih la aningkhung. Abi master degree khyako, kang yare, kidang nü chiba, kichala kidang nü chichoba. Hütsüba kang yare experience. Water compartment tighter 16. Külüpchehko, water hütsüba yoso tsü arühnü tsüla, arühnü tsüla lungdicho. Nyitsarü lümlongnü, nyitsarü thoshirenü külüpba thriba la lungdicho. 40 years experience la lungdicho. Ko hütsüba lungdikonü, even God cannot sink this ship. Arühnü yokonü, hütsüba, a very fine April day la. Arüh hütsüba romang, shemüsunü Titanic ship tsichore. Atlantic Ocean la, just 4 days, on fifth days, hütsüba yo Titanic ship tsü, iceberg la Atlantic Ocean la, crash thsachore, struck thsacho. Ko hütsüba struck thsade tsü, hütsüba ship tsü crack thsabecho. Ko hütsüla 2,000, more than 2,250 passengers and crews pümcho. Hütsüla pümba khala tside, hütsüba Titanic ship tsü. Even God cannot sink. It is an unsinkable ship. Watertight compartment la arühnü lungdicho. 40 years experience, world famous and most famous ship captain Edward John Smith chah lungdicho. Arüh tside, hütsüba Titanic ship tsü crack thsanü, arüh kihla khütoi mülingse sücho. More than 1,500 sobecho. Now 113 years chengyenü rorübai, Titanic ship. Amüi jünirüti, hütsüba Titanic ship la, arühnü lungdikonü, arüh kukhi, arüh tsichoeko. Amüi jünirüti, nü kuthsi la, nü müdheba la, nü nguchi la, ihsa yo experience la, ihsa liliba la, when you trust, hütsüla nü lungdi khangla, nyümong khüdu, iceberg ba tsü warning choko mara, but did not recognize. Tsingrangba-nü ihsa khyang warning adrong bichanung, langba banü chodanung, but you will not recognize. You cannot read it, the warning, God's warning. Tsingrangba-nü jüba warning tsünü nü mümüdhenung. Ko hütsüba yo Titanic ship la tsü warning choko khali, the 40 years experience Edward John Smith nü mii hütsü mümüdhe chore. Ko hütsüba yo Titanic ship tsü, hütsüba iceberg Atlantic Ocean la crash thsacho. After crashing the ship, it took just 3 hours and 30 minutes sink thsachore. Within 3 hours and 30 minutes la, hütsüba Titanic ship, 16 water compartment, unsinkable ship was sunk. Ali ron züwa mara. Nyitsarü 1,000 changbe so mara. Amüi jünirüti, nü kuthsi la, nü müdheba la, nü lümlong la, nü yo experience la, nü hütsüba yo ship la, kihtang la, nü kukhi, nü akang la, nü sore mah-o. Nyümong khüdu, hütsüba Atlantic Ocean la Titanic ship rodu tsü, nü kukhi crash anung ko. God may give the warning out of love and grace, but you will not recognize. Nü mümüdhenung. Hütsütade, mümüdheba, nü tsünü münguba, hütsüba iceberg la tsü, nü kukhi tsü, wükonü shungkede, nü kukhi shashanü, hütsüba kih mülüm la mülingse süde. Oh, amüi kukhi, Sangtamrüti, turüti. Hütsüba Edward John Smith tsü mii mülingse süchoko. Hütsüla nyitsarü 1,000 mülingse süchoko. Sünüsü müko khümchochoko. Amüi jünirüti, nü kukhi hütsüba amünyi kih mülüm la nü kukhi mülingse süde, sünüsü müko khümchonung. Nü kukhi ayoko, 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 tsünü nü kukhi mülingse sünung no. Amüi jünirüti, nü kukhi tsü, hütsüba yo Titanic ship rodu tsü, nü müdheba, nü kuthsi, nü experience la build müthsanung. But like a Noah, let's obey the Lord and walk with the Lord. Tsingrangba chah lungdenü yudsinü Noah rodu tsüba kukhi khüdu thsasoh nyüle. Amüi jünirüti, nü kukhi amüdhela tambiba lirü mah-o. Rung, Sangtamrüti. Ilang amila tuware nyümong mükhu atsi yutu. Hallelujah. Nyümong mükhu atsiutu, atsiutu, atsiutu higher ground. Lord, lift me up. Tsingrangba, tikehchang he. Nyümong mükhu. Amünyi kih mülüm khüdu esi rong yesüla. Chongcha asü family khüdu esi rong yesüla. Nü kukhi tsünü nü Tsingrangba riyo alongshung kihtang khüdu külüpkonü. Tsingrangba-nü nü trahti tsü khandisohkonü. Nü kukhi tsü tsikhangla. Amünyi kih mülüm khüdu esi rong yesüla. Nü kukhi tsüla higher ground every single day. Amichahba, amichahba nü kukhi tsüla. Tsingrangba-nü dhimüsunung, Tsingrangba-nü tikehnung. Parü mülingsede, parü mülingse ayako, ayako ih khümchongko süde. Nü kukhi la Tsingrangba-nü khümchongkonü. Nyümong mükhu amichahba khütuba kukhi khüdu thsasoh nyüle he. Sangtamrüti. Hallelujah. Hiba revival khunü Titanic yo kihtang mahkonü, Tsingrangba riyo kihtang külüpnung nü au khüdu atpa khüdu ro. Ihsa la nü amanung. Hallelujah. Hallelujah. Wa, nü khyang ningse chere, nü khyang ningse chere. Nührü kukhi Abüdongba-nü müla choro yuzeng bichinü. Nührü akang lia yongla tanmüchakonü, Tsingrangba münüchakonü. Ninglarü tsiking atsa nührü kukhi khi asila thsanü. Achangka müli hütsüba. Amu anung la libanung, Tsingrangba te chinung, shomla chenge hila, khürü kukhi. Nü amüdhela, nünü hiba Titanic ship-o du külüpnü lirü mah-o, Tsingrangba te yonung. Missionary. Iko ihrü kukhi la ih akang la mürü kingking tikehchode, ih Tsingrangba rü amüwanung la ihnü ih kukhi ih akang lirocho. And the promise of God is yes and amen. Hila ihsanü Tsingrangba rü mürü kingking tikehba kukhi khüdu thsanung. Amülingi kih mülüm khüdu ese ronge sela nührü kukhi la higher ground la tsinung, Tsingrangba te yonung. Ih lang amii lang tu khüdunung, amünyi kih mülüm la mümülüm yonung. Iceberg lile ko, warning müchanung ko, nünü müngunung ko, nünü la khichila tusü mülinung ro lüm ko tsinung ko, ta ihsa pe khulang atranung khütang lile ko. Atsarü khütang lile, chongcha khütang lile, nashiki khütang lile, alongri khütang lile, family atung lilenung, nü kukhi Titanic ship la nü tsile likhala, tsima münwe de nü ihsanü kihtang khüdu külüp konü. Chenge lang di nü kihtang külüp konü, Tsingrangba rü kihtang la püm konü, let, allowed God to shut the door. Tati se Tsingrangba nü khandi so konü. Nü kukhi tsinü wakhala Tsingrangba nü nü kukhi khümchonung. Müchanü tangki dana keno sasa kubede müchatunung. Müchanü tangki dana konü. Reverend Choi Dong pastor nü. Baby khüdu zika konü amen sa konü aza shoki sa sha so nü tsinung. Chenge hiba Titanic ship la mübümnung Tsingrangba iko ihrü kukhi la. Abraham wütsü Noah rü du tsü nü chalung ti konü ihnü nü chatsiba kukhi khüdu thsanung. Iko ihrü kukhi nü wütsü rü ihnü